Alhamdulillah, wali ijma' li bagaimana ya, urusan adat. Syaratiya tuwa-tuwango, amiyatiya, insyaallah, ma ilobetulu. Syukur alhamdulillah, amiyatotiya ma ilotoduwo dalalo ma mowali polenggotalo. Amiyatotiya ma ilodulungo to paramata motutungo. Wonu ito ma helumo, ma hila pepomonu polomungo. Amiyatotiya ma ilopatuju damango, diluntonga lo oponu pila-pilalango. Tu'udu ma hila mi'oponu mi'otoli'ango to paramata motilango. Lonto olilo oliyango potala ma tumuhu tumatelango. Tabi dan popoto'opuwo. Alhamdulillah, ito ma lodungga sama de ma hila motoli'ango. Tingga lamiyatiya, ito ma hila motoli'ango. Ma pomonu potoli'ango. Tiyo mau memang amiyatiya woluwo ma syukuru to banta duluwo. Insya Allah ma uwitolo hulota'a pitolo, pitolo iduno, diyamputolayi, insya Allah amiyatiya wonu-wonu monu tali. Syukur alhamdulillah, to u mulo-mulo amiyatotiya ma lo'otapu timamanga mopiyohu to olanto wolo mongowutatonto. Wawu wonu amiyatotiya ma diyalu hemolato pohulo moti'umuto wolo ma pidudu talimo nanti, bo wonu helumoyi dila panda ma pidudu tala-tala pati ma pisali. To mongohi ma'o de amiyatotiya tanu ma molenggota ma'o de adati otoluliyo, de uwito tilanggula lima manggota pahula u ma lopolotunggula wawu ma po'ilalo lito ma popotupalo wawu ma pohipito to owoluwo huntinga wawu dilito tanu ma popodalolo. Alhamdulillah, ito ma longohi ma'o de otolu tanggula adati ma popotupalo timudo, ito ma lima ali mama mota pahula, ito sama-sama umbulito mahula, wawu wali masa dulu memang dipikir ma pongata rajumula. Alhamdulillah, ito ma kabuwolo Islamiya temahe tuna nang me alam mo tato. Alhamdulillah, amiyatotiya ma yilo'otoduwo dalalo u ma mowali polenggotalo. Amiyatotiya ma hila mongilalo lito ma popotunalo haya'a wawu tanggalo, potala diya ma odelo haya'a dalalo. Wawu amiyatotiya tanu ma hila mohipito to owoluwo huntinga wawu dilito, potala diya ma odelo ayu palo'ilito. Wawu amiyatotiya tanu ma hila motopidu to owoluwo huntinga wawu tunggudu, potala diya ma odelo langgata huludu. Debo odelo tahili lo mongotilanto wolo mongotiyamanto, to palisapa lo mongotiyombunto molamahe ilohangata mayi lamiyatotiya. Wonu hulanggili, hulalata, wolihi pato'a data, wopato putu buwata, polinela ponga'ata, to pipide ulayata, to u hilangga-langgata, bo donggolo Allahuta'ala ta kawasa, to olanto potuhata. Ma hidilita hihuntinga, bolo hepopodeyinga, ma hihuntinga hidilita, bolo hepopo'ayita. Bo amiyatotiya rasa khawatir modilito, bolo huntinga dila umayito. Amiyatotiya khawatir mohuntingo, bolo dilito diyalu huntingo, tabi popoto'opuwo. Alhamdulillah, donggolo dipo timemangayi tahili lo ta utoliya, amiyatotiya donggo molayiliya de halipa jasa saraya to bilanes, tabi Tuan. Ya. Alhamdulillah, amiyatotiya lonto molayiliya de halipa bisa sasaya totiya. Tingga ma ito ma'o hila mohipito, huntinga ito, insya Allah potala diya molangga-langgata pangata wito. Ito ma hila mongilalo, to duwa tanggalo, insya Allah potala diya melo haya'a dalalo, ma mengapa dia tahu. Lo tayi lo mongotiyombu tingga lamiyatiya, tahili hulanggili hulalata, wolihi pato'a data, wopato putu buwata. Polinela ponga'ata, to pipide ulayata. Bo amiyatiya olanto mongowutatonto boti buwata uti, jalan aman, makilamiya totiya. Amiyatiya wonu mohama totolu sama debo lo Jumati. Amiyatiya wonu mohama wopato, lima sambe langgato, tu'udu lo ta to titato. Wawu mohama totolu to amiyatiya dipo limbolu. To olanto mongowutatonto, amiyatiya mohama tuwawu. Duluwo, insya Allah ito ma otolu, toduwolo ma wopato mata. Kan? Syukur alhamdulillah, amiyatotiya ma ilo'otoduwa dalalo u ma mowali polenggotalo. Amiyatotiya tanu modutu 80 wawu tolokati, motolowu'udu wawu motolo'adati. Maharuliyo pato pulawalu. Tunggulo maharu tatapu tanu mohei-hei lo laku. Debo o cipu, sujada, Al-Qur'ani wawu debo woluwo berliyani. Ilidu ma'o alipa paliyo, wawu de ma'o dulo ramu buhetiyo, wawu wali lo adati, tanu amalo mayi tonggu bohuliyo, tanu tunggula u pulitiyo, popoto'opuwo. Wawu debo buwa wulolihan. Alhamdulillah, biasa ma'o tinggal teyo, utoliya. Tabi Tuan. Pasileto. Iya. Alhamdulillah, amiyatiya donggo molayiliya ma de halipa sasa itu tidak bisa sasa totiya. To'u lo payu lo mongotiyombunto ma lotingga lamiyatotiya. Lo mongotiyombunto ito misali lebi bola-bola ma'o amango. Toduwolo. Syukur alhamdulillah. Mayi lo tingga lamiyatotiya ma bola-bola lo matamu ilo'amanga. Dai toli amiyatiya tanu ma hila mota to zamani pilihi tanggalu masa, masa pilihi tanggalu zamani. Toduwolo, tanu ma untuk kalian tengah zaman teh, Bunda. Sudah kajian teman-teman saya, tuan. Toduwolo. Syukur alhamdulillah, amiyatotiya ma ilo'otoduwo dalalo u ma mowali polenggotalo. To u mulo-mulo, amiyatotiya odutungo layi'o. Bo pilopotolodulungiyo mayi li Bapak Saiful motolodile basarata keluarga helu-helumo. Amiyatotiya pilopohuntaliyo ta'eya tuwawu. Wawu ta'eya boyito, bilo-bilo bilohe lamiyatotiya, de uwito loyito ta'eliyo, hulungo, pulo-pulo lihu lo umotu pulo ulayi layito, tanu uwito uwaliyo u ma potomolito, wawu uwaliyo ma ulo-pulo u yilihito, mehetoki lo buhetiyo lo waliyo detuliyo pali-palito, uwito ulewa ito, de uwaliyo ma ulipu wawu buto'o, sama-sama ito mopomoto'o. Wawu wolo ma'apu wawu syukuru tumu-tumula ode aturu to sa'ati botiya, tanu ito wawu watotiya, ma mola sa'ati lo mopo'ayito debo watotiya wawu ito ta mosalawati pali-palito, bo amiyatotiya bo mohuwalinga to bihito, tabi tanu popoto'opuwo. Alhamdulillah, syukurillah, amiyatiya, ito ma lolintonga mao ode u tiyambula bilantangan mato boyito mahiyo, tawu-tawu bilantangan zaman. Memang boti bilantangan zaman ti memang ma pilo'okajiya ta mata ito matahiyo. Teto teya, teya teto, bo amiyatiya teto khawatir. Teto amiyatiya, berarti amiyatiya 20 juta layi-layito. Wawu tunggiyo wilotayi hito, mehetopilowi. Wonu tilanggula uwali-waliyo, layiyo motitipu. Tungeliyo mowali uwito lo poditu. Ma poditu, ma ode hito pangatau hito. Wawu to owoluwo lo dua sukuru-sukuru ito awatiya-watiya ito, bo woluwo mao olemu lantaran lo mutantonto, sukuru boti lelo u lenggota. Lenggota lo huliyo botiye, saati botiye, wonu olamiyatiya motu, wonu botu ati potu. De'u ma Tomas ito awatiya-watiya ito, bo wonu bolo ma Tomas. Ya, wonu liputu melakukan uwito. Tiyo tala apa? Ya, ma apa tala lo uwito? Karena pasaliyo ma amiyatiya uwito. Syukur alhamdulillah, bolo moma'apu watotiya to ta pilopowakiliya, wonu wolo-wolo mopiyotango lipotimo lile rahasia. Kan apa to usaha orang sehat. Alhamdulillah, memang waktu itu uwito. Memang ma pilo'okajiya teman teya. Kalau barangkali manusia biasa, lipata. Bolo tidak mau tiong boto, bolo mau polisi dia. Asalnya pemerintah itu. Kalau mau tiong boto, misalnya delo tola ngopo tula itu, melarang ode mau itu, malah ode pide pisu, mau polisi. Syukur alhamdulillah. To owoluwo adati tanu ma ilo ante odelo pulawo ta ma ilo na tawo ilo ta, ante odelo lima ala langa obratan ma lolito. Te toliang ya te tanu mo mampoto pula adati. Dan ma tuane, yo. Buda tong putih. Nah, mandi balabila. Au jamai. Tuan bete ai mama, oh, ngala mudah untung pula tuan. Wolo-wolo ambola mametola? Itu metola, itu. Wolo-wolo apa la mametola, ini mamali. Wolo-wolo apa la mametola to? Jo, jo. Biasa lebo ini mau. So meninggal asing. Tengah waktu asing dulu. Tapi, Bunda. Belum, belum. Syukur alhamdulillah, tantu wolo adati mopangge, bolo pangge, tolo pangge, tanu ma leli motamanate toliya, amiyatotiya bolo ma'apu, tanu ole tanu bolo potoni lo tambati. Yo tolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma tilumapalayi odiya, wanu bolo ma ijiniya, tanu ma layi'o mayi de yiladiya. Adati lo hunggiya ma ledungga mayi, wawu ma pilopotupalayi, wawu botulalo mayi, botulo timile mayi, timile mayi odiya, wumbato ma losadiya, bubato hehadiriya. Ma'apu mongobubato, to bulito, to wombato, rasa-rasa lingangato, lintonga modipulato, o jalamba dilapato, o lale tanga-tangato, o luhuto molulato, o huwayo dapa-dapato, didu bolo modamba'o modangapo. Ijo kage olilimbuto, to huwayo wadu-wadupo, to bungo lo luhuto, ontala to yinuto, modambao moheupo. Rasa-rasa lilimelo, huwayo biye-biyelo, matoliyo motinelo, bolo modambao mohenelo. Tolitihu ilamango, ohuwayo ngango-ngango, matoliyo motilango, boli olale ntaya-ntayango, ontala modiyambango, moheupo monanggango. Rasa-rasa liyolango, lintonga wala-walamo, ohuwayo ngango-ngango, amiyatotiya ma lotimamango wawu didu ta'ala modiyambango, huwayo tanu didu ngo Huwayo hemoloyobu, opiyohe pontodu, wonu tuwata pontodu, ito ta poliyodu, pohuluwe lome'otodu. Bangi ma'o bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi ma'o to dala, ito tiyombu kimala, ponapata pohantala, tapahula bilotala, wolo ayuwa sagala, bolo woluwo u tala, dila binggila bantala. Bisimila mopodutu, payu lo Hulontalo Limutu, ma dutuwolo to wombato, ma hitaluwa bubato, ilohima ilohulato, bolo woluwo u hilapu, amiyatotiya moma'apu. Bisimila dutuwalo, payu Limutu Hulontalo, dutuwalo to wumbato, malo hitaluwa bubato, lohima lohulato. Adati lonto hulu, dila bolo olindulu, du'a u wawu umulu. Danda tiluwa hipotiriya. Jamani langgatiya, timalaha lo hunggiya, moda pakomo sadiya, to dulahe botiya, didu lo tamu lolo, didu po'o ta lolo. Dila bolo olintolo, Hulontalo bongulolo. Tiri lo bangga tiluwa, lonto oli nene tuluwa, momo ahali hiyambuwa, po'opiyohe ayuwa, adati lo lingguwa, adati lonto lahuwa. Syukur wawu dewo ma popotaluwonto mola ode hadirati lo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta ohu'uwo lo alamu mo'a'amu tiya. Ima-imato mayi agamaliyo wolo polo'utiyaliyo. Tu'udu ito umatiliyo, ma yilohiyaliyo mayi ponu wawu tola. Salawati wawu salamu du'ola ode Nabinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggalepata ma'o ode ongongala'a lodudu'a oliyo wolo totonulala hihilingaliyo. Wawu du'anto ito hihulo'a hipiduota to tambati molimomota botiya. Popowali mayi lo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta layi-layita tima-timamanga to syare'ati lo Nabi. Tomomoli ma'o leto, amiyatotiya luntu dulungo layi'o, bo pilopodulungiyo mayi li Bapak Saiful motolodile beserta keluarga helu-helumo. Talu-talu mayi ode olanto wolo mongowutatonto, wawu dulu-dulunga ode li Bapak Abu Bakar motolodile beserta keluarga helu-helumo. Amiyatotiya donggo pile'idungumuwaliyo mayi, pile'ito'oneliyo mayi, pile'ipitaliyo mayi. Adati lo mongotiyombunto, delo u ma baya-bayahe to talunto, ma mepopoto'opuliyo ma'o to olanto wolo mongowutatonto. Debo de pila lo mongotilanto lo mongotiyamanto, to palisapa lo mongotiyombunto mola mahe ilahama to amiyatotiya. Waliyo ma'apu mongotiyombu, ma'apu to mongoeya, ma'apu to mongotilo, ma'apu to mongotiyamo, ma'apu mongowutato. To bulito to wombato, dipo bolo osaki olingangato. To jamu ma yilolopato, donggo lohima u mohutato. Ilo-iloluwa bako, lomutu-mutu mayi pangato. To dala modipulato, to duhi leletangato. Hiyambola duhi baka, hitabita hitangata. Donggo yilo-yilolapa, de utiya ma lomata, ma mayi mohutu masa, to talu lo ta dadata. To'u ma ledungga mayi, woluwo tahuda mayi, lonto mongotiyombunto mayi, wolo mongotiyamanto mayi, de'u wali adati lo hunggiya, u malo pilojanjiya lo ta mohuwaliya, imbihito imbihiya, to tonggade botiya, tanu ma popoto'opuwo lamiyatotiya, oli utata utoliya. Bisimila molumulo, adati lo u mulo, oli yombunto mulo, malo heli-helidulo, adati lo tonggota, bo u ngopilopota, dila hilabo-labota, to'u duluwo tonggota, adati lo lahuwa, lonto tiyombu ti uwa, pantala wawu tahuwa, dahayi mohilayuwa. Tomilito bilinggata, adati hidapata, bilinggata tomilito, adati to bulito, ulipu u longaturu, to ulipu lo linggulu, modu'a mosukuru, ode banta dua nuru, mohile du'a sukuruwa, to wombu layi buwa, motoli'anga mopoluwa, delo ti bapu puluwa, moma'apu, moma'apu Allah. Moma'apu to kapala, tanu ma popotolimolo u bisala, tapi popoto'opuwo. Alhamdulillah, saya. Utoliya. Baru? Alhamdulillah. Baik, insyaallah. Osadiya lo dapato, lo ulumo hutato. Payu lo mongotiyombu, u malo pilipilutu, wawu ilumolu, didu boli, didu boli, adati lo mongoli, didu boli-boliya, popohutuwa adati. Adat san maton, molo maton. Sukuru alhamdulillah, ti utoliya bolo ma'apuwolo, tanu ma'apu ma hulo-hulo'olo, adati tanu ma tanggu-tanggulolo, bo ta'ubiyo donggo hu'olo, yinggila po'uhile tuhe, dehe ditingga debo onuhe, bolo woluwo u moluhe. Tanggulo apa, kami tahu apa. Dari manusia. Oke. Tadi, Bunda. Botiya mola tilanggulaliyo tonggu. Tonggu lo wunggumo, lowali lo uhelumo, lopotuwawu dulungo, wolo-wolodu toyungo, tanu popoto'opuwolo. Alhamdulillah, utiya tonggu, tonggu lo wunggumo, tuwoto meyi lotihelumo, lopotuwawu lo dulungo, wolo lo toyungo, amiyatiya mololimo lohilawo molingo. Oluwoliyo mayi tilanggulaliyo kati, kati lo martabati, odingo wawu sarati, lowali paka-pakati, to olanto jama'ati, tanu popoto'opuwolo. Alhamdulillah, utiya kati. Kati lo adati, dingo sarati, lowali paka-pakati, olanto jama'ati, amiyatiya mololimo lohila ihilasi. Kati, tuwani. Tiya mayi tilanggulaliyo maharu, maharu malo tilani, to baki cemerlangi, tunuhiyo minyawangi, o cipu o Kuru'ani, boli o barliyani, tanu popoto'opuwolo. Alhamdulillah, otoluliyo maharu tilani, to baki cemerlangi, tunuhiyo minyawangi. O cipu, sujada, Kuru'ani, wawu hulawa intani. Amiyatiya ma mololimo lohilawo sanangi. Maharu, tuwani. Opatiyo tapahula, tapahula lo huwa, bakohati u tiluwa, tunuhiyo buwa-buwa, tanu popoto'opuwolo. Apa cincin ini? Jami wali, Pak. Cuma lima kotak kecil. Ini mesti pokok satu-satu. Pengajian tuan itu siapa? Betul, dari Itu betul, itu, Pak. Kamu. Oh iya, yang ada kamar tamu. Iya, yang ada kamar itu si Pak. Dia terus ya. Botiya mayi luhuto, bohulo u yilawo, mayi pilomiduduto, tuwoto ta mayi lohuto, amiyatotiya moma'apu, tonula hilangga-langgapu, luhuto tanu lowali tapu, popoto'opuwolo. Tiya mayi gambele, u mayi pilopolele, to mongowarisi mobele, u mayi tuwoto ta mayi motombele, to u dipo mo'obongu bele, gambele u piloluhu, to batanga tanu lowali duhu. Tiya mayi tembe, tilipu mayi to lembe, meyi pomama nene, podaha mayi motilengge. Tembe tilombipidu, to batanga lowali lintidu. Tiya mayi taba'a, meyi pongohi ta ungala'a, sakusi sarada'a, modaha u meyi motombula'a. Taba'a malo dilapato, to batanga tanu lowali hapato. Tiya mayi tilanggulaliyo limu, limu lo Limutu, tuwoto u mayi lodutu, adati didu loputu. Tangguliyo limu bongo, limu tanu lowali lubongo. Tiya mayi tilanggulaliyo nanati, Eya lo kohondaki, timi-timi'idu adati, to olanto pasi-pasi. Adati malo dilutu, nanati tanu lowali putu. Tiya mola patodu, meyi pilopo'odu, to adati polo-polodu, wonu ngotoliyo, molingo lamitiyo, woluwo u diya molingo, uwito tanu o butingo. Amiyatotiya wolo adati dilapato, adati hilantalo, patodu lowali putulalo. Tiya ma tilanggulaliyo langge, langge lo olo'oto, tilipu opo-opoto, wonu diya lo'opo. Openu bo donggo lo alelo, debo donggo ma pilakusa dilelo. Waliyo batanga tilobiyongo, to duniya modi'olomo, langge lowali ombongo. Tiya mola tumula, u malo pilotumula, lo hilawo lo du'ulula. Wawu tiya ma bohulo, uwito u taya-tayadulo, tiya ma o rambutan, wohiya lo ta ta dimuka, utiya lemon cina, uwito u lo tahalohima, timola osala, uwito oli kapala, adati lo lahuwa, to huliya to tauwa, hidudu'a hipakuwa, didu ta mobobohuwa, amiyatotiya ma mopotolimo, lo hilawo molingo, tanu popoto'opuwolo. Adati lo lahuwa, tunuhiyo buwa-buwa, tayade aturuwa, mulo-mulo ode tauwa, wawu mongo ode mongobuwa, wawu diya bolo buwa-buwa. Mongo ode mongobuwa, tuwani.